Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus. Zaj kuv yuav muab piav tom ntej no, nws kuj yog ib zaj dab neeg hais txog ntawm cov dab phim nyuj vais. Zaj no ces kuv kuj tsis paub xyov nws tshwm sim lub sij hawm thaum twg lawm. Tiam sis thaum ub kuv tseem yau yau ces kuv hnov kuv yawg thiab kuv pog lawv piav txog zaj dab neeg hais txog ntawm cov dab phim nyuj vais tom peb tus phooj ywg no na. Kuv ho yuav muab piav coj los ua dog ua dig rau peb sawv daws tau noog. Yog qhov twg yog ces peb sawv daws khaws cia, qhov twg tsis yog no ces peb muab tso pov tseg. Kuv lam muab piav rau peb noog ua ntu zus, yuav lub sij hawm los mus lawm xwb. Nyob rau puag thaum ub, nyob rau sab qaum teb Nyab Laj, nws tau muaj ib tus dej, tus dej no mas hu ua dej Qaus Les. Tus dej no mas nws muaj muaj ntses tas li, muaj ntses daj tav, ntses keem tej ntawd. Ces lub sij hawm ntawd nyob rau ib nyuag lub zos, lub zos ntawd mas kuj muaj li kaum plaub tsib yim neeg lawv tsiv los nyob rau hauv. Tiam sis lawv yog ib lub zos nyuam qhuav los nyob tshiab tshiab, ntshe muaj rau xya lub xyoo los li cas ntawd xwb. Lawv cov tib neeg sawv daws yaum coob coob tsiv los nyob rau hauv. Lawv nyuam qhuav los luaj teb liab vog rau puag tim tej laj roob. Lub sij hawm thaum ntawd mas tus dej no nws yog ib tus dej muaj muaj ntses tas li. Tus dej no mas lawv hu ua dej Qaus Les no na. Muaj ntses tas li, tiam sis tsis muaj neeg mus muab, ces lawv peb tus phooj ywg no nyob rau hauv lub zos tshiab tshiab uas lawv nyuam qhuav tsiv los, lawv thiaj li hais tias, ces lawv sib yaum mus muab ntses. Lawv mus muab ntses mas lub sij hawm thaum ntawd mas tsis tau muaj tshuaj tej ntawd coj mus tua. Koj yuav mus muab ces koj tsuas yog mus txhom xwb, thiab koj nqa nyuag vas tej ntawd coj mus ntaus pes dog pes dig, ces muab tau li cas ces coj los noj xwb. Tiam sis thaum ntawd mas nws muaj ntses coob coob tsis thooj li niaj hnub nim no lawm. Thaum ub mas koj mus txog ntua nram tej hav dej mas koj ntsia mas hauv tej dej ntshiab ntshiab mas ntses mas laim pes vog tom ub tom no. Lub sij hawm thaum ntawd lawv peb tus phooj ywg lawv thiaj li sib yaum los mus rau nram hav dej, lawv yuav mus muab ntses rau nrad. Lawv hais tias mus muab ntses xwb no ces lawv tsis tas nqa phom tej ntawd lawv kuj mus muab tau lawm. Lawv peb tus phooj ywg lawv thiaj li ntim me ntsis mov, nqa me ntsis tej khoom yuav ua zaub ua mov mus rau nrad, ib leeg kuj ev ib rab nyuag riam xwb, lawv kuj tsis kwv phom dab tsi. Vim rau qhov tias mus rau ntawd rau nrad ces yuav mus li ntshe peb los plaub xuab moos kev thiaj li mus txog nram tus dej Qaus Les nrad. Tus dej Qaus Les ntawd mas nws yog ib tus dej nyob qis qis rau puag hauv kwj ha lawm, mas deb deb tag kev li. Lawv cov neeg nyob rau puag saum zos Hmoob no mas tuaj mus muab ntses rau nrad mas yuav mus ntshe peb xuab moos kev, yuav yog txiv neej yawg mas thiaj li tuaj tau peb xuab moos mas thiaj mus txog. Ces lawv peb tus phooj ywg lawv sab laj hais tias lawv yuav tuaj mus pw rau nrad, lawv thiaj li npaj tsuag tsuag khoom, lawv tuaj mus. Ces hnub ntawd lawv kuj tuaj mus cuab ntses, lawv kuj tuaj mus txiav xyoob tej ntawd no na. Vim rau qhov tias thaum ub mas hav zoov nplooj xiab tsis thooj li niaj hnub nim no. Niaj hnub nim no ces lawv muab tej xyoob tej ntoo ntov tag lawm, ces tus dej ntawd nws kuj yog ib tus dej uas ntws ntshiab si lawm xwb, tsis muaj xyoob muaj ntoo ntau ntau lawm. Thaum ub ces tus dej ntawd nws ntws chaws hav zoov ib lub kwj ha los mus rau nrad, mas muaj muaj ntses tas li. Tim ib phab ncig tej ntawd mas muaj xyoob muaj ntoo ntau ntau. Lawv peb tus phooj ywg lawv tuaj mus txog rau nrad, ces lawv thiaj li muab lawv tej yam twg txo, lawv ua tau ib lub tsev pheeb suab uas vov nplooj tsawb kom nag los ces txhob ntub rau lawv. Lawv thiaj li mus txiav xyoob coj los hiab tawb coj mus cuab ntses tej ntawd. Lawv mus txiav txiav xyoob ces lawv ua lub hav zoov nrov nrov na thaum ub na. Yog tias thaj tsam muaj cov dab phim nyuj vais no mas koj mus ua nrov li ntawd mas ib chim tsaus ntuj mas nws yuav los yos koj na. Hnub ntawd ces lawv tuaj txog rau nram hav dej nrad, ces yog li 10 moo los li cas, 10 moo yuav mus rau tav su ntawd, lawv thiaj mus txiav tau xyoob tau ntoo los. Lawv hiab tau tawb tag ces lawv thiaj tias coj mus cuab me ntsis ntses. Lub hmo ntawd ces lawv kuj mus cuab tau me ntsis uas thaum yuav tsaus ntuj ces kuj mag me ntsis lawv kuj coj los ua noj thiab lawv kuj coj los muab phais coj los qha, thiab lawv mus xuas xuas ces kuj xuas tau me ntsis ntses daj tab, ntses keem tej ntawd, ua cov ntses tuaj hwj txwv tej ntawd na. Lawv thiaj li nqa los muab phua coj los qha na, mas ib me ntsis uas tsaus ntuj zuag ntawd na, tsaus ntuj zuag ntawd ces txawm hnov tib tus dab tsi quaj ntxej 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 no rau puag saum ib xyu khaub tuaj no no. Thaum ub ntawd mas cov hav zoov tseem loj loj tas li, muaj tej ntoo luaj nkaus kawm luaj nkaus rhawv ntawd xwb, ces ib tsob ntoo ntxhov ntxhov mas lawv txawm hnov quaj li saud tuaj na. Vim rau qhov tias tej hav dej no mas yeej yog tej uas phim nyuj vais thiab cov phim koos kaim lawv mus nrhiav noj nrhiav haus lawv niaj hnub dhau tej no. Mas tej zaum lawv peb tus phooj ywg lawv tuaj mus txiav xyoob ntov ntoo, lawv tuaj mus phov lub hav zoov ntawd ces ua rau nws tsis tau zoo nyob. Ces nws paub hais tias yog neeg tuaj phov lawm no ces nws yuav los muab lawv xyuas hauj lwm los muab lawv ua zaub rau nws noj no na. Thaum yuav luag tsaus ntuj ces, thaum ub ces lawv tej laus lawv mus yos hav zoov mas koj ua mov noj tag, thaum uas koj ua tau mov siav mas koj yuav tsum hais ib nyuag diav ntov pov nraum zoov es koj mam li noj mov. Yog koj tsis ua li ntawd ces ib chim ces tej dab tswv toj tswv xeeb yuav los nrog yus noj ces yus tsis tau noj, yus noj tsis tsau li no na. Ces lub sij hawm thaum ntawd lawv peb tus lawv kuj tseem hluas, lawv muaj hnub nyoog li 20 los rau 30 xyoo ntawd xwb, ces lawv kuj tsis paub dab tsi. Lawv kuj xav hais tias nyaj tsis ua li cas, ib me ntsis lub ntuj tsaus zuag dub zuag na. Lub sij hawm thaud mas nws tsis muaj teeb li uas niaj hnub nim no. Koj ib hmo ces yog koj yuav mus tsom ntses ces koj npaj tsau tej ntawd ces koj mam li mus suav ntses. Thaum ntawd lawv kuj npaj tau ib nyuag cov xyoob qhuav qhuav, cov xyoob ntawd mas koj muab tsoo tsoo coj los ua ib tes tes mas koj muab taws mas cig cig tas li. Lawv thiaj li hais tias lawv peb tug lawv yuav taws coj mus suav ntses, uas lawv cov tawb uas lawv cuab ntawd yog tias mag no ces lawv nqa los muab qha. Lawv thiaj li mus suav ntses, suav ntses txog pem ntej ua cas tuaj kiag tib nthwv cua, hmoo nplooj hmab nplooj ntoo mas zeeg daj vog na. Ces lawv kuj tsis xav hais tias yog dab tsi. Tus uas ua ntej txawm hais tias, Ub, ntuj yuav los nag sub puas yog? Ob tug tom qab tias, Los tau nag, kab hlis nrig no ua cas los tau nag lawm. Ces ib me ntsis lawv mus txog pem ntej ua cas hnov tib lub suab nyooj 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 pem tuaj, ces ib me ntsis ces txawm hnov hlo, Ntxej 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 no na. Cov dab phim nyuj vais mas nws quaj mas nws quaj zoo li cov puav uas cob rau tim tej qab tsuas es nws ntxais ntxais, Ntxej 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 no, tab sis mas nws quaj muaj muaj ceem. Nws quaj muaj muaj ceem mas tej hav zoov mas nrov ntxhee ntxiab xwb mas nplooj xyoob nplooj ntoo zeeg kab niab. Ces lawv peb tug ntshai zoj, lawv thiaj tias, Ab, peb suav li no xwb, peb mus nram chaw so rau. Lawv thiaj li los txog nram no, lawv los rauv rauv taws ib me ntsis, ua cas pom cov hluav taws uas lawv rauv ntawd mas nyob rau nram ntej. Yog koj rauv rau hauv lub tsev ces tsev nplooj tsawb xwb ces nws yuav muab cov nplooj tsawb txhawb tsis zoo lawm. Ces nyob tsam ntuj los nag ces ntuj los ntub nag no ces lawv rauv taws rau nram ntej ces lawv peb tus kwv tij lub sij hawm ntawd mas, peb tus phooj ywg lub sij hawm ntawd mas tsaus ntuj mas muaj muaj cov yoov tshaj cum, yoov qaib tom tom neeg na. Ces thaum ntawd lawv kuj nqa ib nyuag lub vij tsam coj mus vij, ces lawv peb tus phooj ywg thiaj li nkag rau hauv lub vij tsam tag lawv mus pw rau hauv lawm. Ces ib me ntsis lawv tsom zoj, ua cas los thau kiag tus qab tawg khiav khiav rau tod lawm. Ib me ntsis ces thau thau kiag tus qab tawg li ntawd ces nws los ces nws muab cub hluav taws ntawd ua kom tuag tag nrho na. Rau qhov tias nws ua tuag tas mas kom txhob pom kev mas nws yuav los muab lawv tom, tus dab phim nyuj vais ntawd. Thiab uas lawv kuj piav piav txog hais tias tus dab phim nyuj vais nyob rau lub hav dej uas tus dej Qaus Les ntawd mas yeej ib tug nyaum tshaj plaws. Puag txheej laus thaum ub lawv kuj mus txog, mas tus neeg twg mus muab ntses rau nram hav dej ko mas yeej yog tsis pom los li lawm xwb no na. Ces txij thaum ntawd los tus dej ko thiaj yog ib tug dej uas muaj muaj ntses tas li, tsis muaj neeg kav mus muab ntses rau nram ko li lawm. Ces tej neeg zej neeg zos nyob rau pem tej zos pem lawv thiaj li tsiv tas lawm, lawv thiaj tsis nyob rau ntawm ib thaj tsam ko. Lawv cov Hmoob no yog Hmoob tshiab ces lawv ho tsis paub ces lawv thiaj tsiv los nyob ti rau ntawm ko no na. Ces me ntsis los muab cub hluav taws tsuj tuag tag nrho. Lawv peb lub sij hawm ntawd mas kaj kaj hlis saum tej nplooj ntoo no mas pom pom cov uas nim no quv hli ncaj saud tuaj rau hauv. Ces lawv tsom zoj tib tug dub nciab, loj tsis loj tim cov nyuag phab pob zeb uas lawv rauv taws rau ntawd, loj tsis loj hov dub nciab. Lub taub hau mas cuag luaj nkaus txiv nees lub lwj, plaub mas ntxhov phoov, yuav thooj tus dais tsis thooj tus dais. Ob txhais tes ntug ntoob ncaj npab ntug ntsob cuag tsi mas, thaum no lawv peb tug ntshai lauj. Tiam sis lub sij hawm ntawd mas txawm muaj ib tug kwv tij uas cov phooj ywg ntawd, ib tug txawm coj ib lub nplhaib uas yog cov nplhaib tooj dag ntawd na. Cov nplhaib tooj dag ntawd mas lawv thaum ub mas lawv tej laus lawv hu ua xob taus no na. Cov xob taus no mas yog thaum koj mus khaws tau nyob rau puag tom tej uas xob tau tua tej av ntawd, ces koj mus khaws tau los ces koj muab coj los ntaus ua xob taus, ces ntaus tej lub nplhaib coj los coj rau ntawm ntiv tes tej ntawd, los sis koj muab ntaus coj los ua tej lub kauj nyiag coj los coj ntawm pob ntseg. Txawm muaj ib tug kwv tij, lawv peb tug phooj ywg ntawd txawm muaj ib tug coj ib lub nplhaib rau ntawm ntiv tes, ces lawv txawm mus nyob rau hauv lub vij tsam, ces thaum no mas lawv peb tug mas tshee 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 cuag tsuas poob deg, cuag li yuav los zis hauv ris tsis los zis, mas lawv ntshai tshaj plaws. Ib me ntsis ces nws muab cov hluav taws tsuj tuag tag, ces nws hawv tib zaj, mas tej nplooj xyoob nplooj ntoo mas ntxhee ntxiab rau tim tej lawm xwb. Nws los yuav ti ntawm lawv ko, mas zoo li muaj tib qho dab tsi thaiv, mas nws thiaj los tsis tau ti li. Ces ib me ntsis lawv ntshai heev lawm. Vim rau qhov tias lawv kuj paub, lawv peb tug phooj ywg ko mas lawv kuj paub hais tias cov dab phim nyuj vais no mas, yog nws yuav los tom koj mas koj ob tug thiab rau peb tug mas, koj pw mas koj tsis txhob muab ua niam no, yog nws yuav los tom koj no mas thaum koj pw ntawd mas koj yuav tsum muab peb tog cav taws, yog koj muaj peb tug Hmoob mas koj cia li pw, cov taub hau los nyob ua kiag ke ntawd. Ho yog koj tsis muaj Hmoob, koj ib leeg xwb no mas koj cia li muab koj lub tsho dai es koj mam li pw no. Ces lawv thiaj li peb tug, lawv tias, Ub, zaum no tsis tau lawm, tseeb tseeb ces tsis hais yog dab phim nyuj vais ntag lauj. Mas lawv thiaj li hais tias tsis tau ces cia lawv peb tug pw es lawv muab lawv cov taub hau tig rov los ua ke, ua peb ceg ua ib tug khaub lig na. Ua ib tug khaub lig mas tus dab phim nyuj vais ntawd nws los txog ntawd mas nws phim zoj ua cas ntev dhau nws thiab no na. Cov dab phim nyuj vais mas nws yuav los tom koj mas nws yuav phim koj seb nws ntev dua koj mas nws mam li tom yus, ho nws tsis ntev dua yus mas nws tsis tom yus thiab no na. Thaum ub mas lawv tej laus lawv hais li ntawd. Ces nws los ib me chim nws los pw zoj, nws xuas tus tsis hnov ua pa li, xuas tus tsis hnov ua pa li na. Ces nws txawm pw kiag phim zoj ua cas cov ib ntev dua nws thiab, sawv sawv rau tod phim kiag cas ntev dua nws lawm thiab no na. Ces o, thaum ntawd lauj, ua tsis tau li cas, ces ua li ntawd ces ib me ntsis ua tas li, ces nws saib zoj ua cas nws yeej tsis ntev ib yam lawv li, xuas pem no cas ua ua pa thiab, xuas pem no cas ua ua pa thiab lawm. Ces thaum ntawd nws ntshai lauj, tus dab phim nyuj vais los zoo li nws ntshai lawv lawm thiab, vim rau qhov tias nws tsis ntev ib yam lawv, tej zaum nws yuav tom tsis tau lawv. Ces nws ntshai lauj, nws txawm sawv mus nyob rov rau zaum nram cub hluav taws nrad npau taws, khawb tej av ntawd vij vij voog voog mas rov tag kis lawv sawv los saib mas nram tej nrad, tej av ntawm tej mas cuag nees tuav keev uas lwj ntsuav xwb. Tiam sis lawv kuj tsis ua cas, lub vej tsam ces nws kuj nyob nws zoo zoo ib yam qub thiab. Ces lawv thiaj li ntshai ntshai, tej vas nag hmo lawv cuab, tej tawb nag hmo lawv cuab ntses ces lawv tsis tas yuav li. Ob muam lawv cuab tau ob peb nyuag tus ntses lawv muab qhau rau saum lub qhov cub ces tsis paub nws ya nws twg tas li lawm lauj, ces lawv cia li khiav ncaj nraim los. Lawv cia li khiav los tsev, ces lawv los mas tus dab phim nyuj vais ntawd raws lawv qab los, mas ua nag xob nag cua, tej ntawd pob zeb mas dov pis pis poog poog, lawv khiav tsuag tsuag los txog pem zos no lawm. Ces twb txij thaum ntawd los kuj tsis muaj dab tsi ntxiv, lawv tej neeg nyob rau hauv zej hauv zos hauv lawv tsis kam mus rau nram tus hav dej ntawd. Ces twb yuav tau ntev ntev rov puag tom qab no thiaj li muaj ib tug phooj ywg tuaj ncig txog hauv lawv lub zos hauv, ces tus no nws kuj yog ib tug txawj txawj ua khawv koob dab nyuj ciab nyuj ncaus. Lawv thiaj li ntiav nws mus tua tau tus dab phim nyuj vais ntawd lawm. Ces txij thaum ntawd los cov neeg nyob rau hauv lub zos hauv lawv thiaj li tau mus muab ntses rau nram tus hav dej uas dej qau liam ntawd coj los noj lawm, thiaj tsis muaj dab phim nyuj vais los hem los tom lawv. Ces txij thaum ntawd los thiaj tsis muaj dab tsi hem lawv lawm. Ces zaj no kuj yog ib zaj uas luv luv kuv muab piav ua dog ua dig xaus li no lawm xwb. Kuv kuj nco tsis tshua tau tseeb lawm, vim rau qhov tias ntev ntev thaum ub uas kuv tseem yau yau, muaj li rau xya lub xyoo, es yus nyiam nyiam mloog dab neeg, es niaj hnub ib hmos noj hmo tas ces niaj hnub kom pog thiab yawg lawv piav dab neeg rau yus noog. Ces thaum ntawd lawv kuj niaj hnub mus liaj mus teb, lawv nkees nkees tas li. ces lawv thiaj piav tej zaj ua dog ua dig no rau yus noog. Ces thaum ub yus tseem yau, yus noog tsis tau, khaws tsis tau zoo, ces los txog niaj hnub niam no kuv ho tsis tshua nco lawm, ces kuv tsuas muab piav ua dog ua dig no rau peb sawv daws tau noog xwb. Thov ua tsaug ntau rau nej ib tsoom noog sawv daws txhua leej txhua tus. Qhov twg kuv piav yog no ces peb ho sawv daws muab khaws, qhov twg tsis yog no ces peb ho muab tso cia. Thov kom nej sawv daws noj qab thiab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab uas hnub no los sis hmo no kuv tau rov qab los ntsib nej ib tsoom noog sawv daws. Zaj uas kuv yuav piav tom ntej no, ces nws kuj yog ib zaj dab neeg hais txog cov dab phim nyuj vais. Zaj no ces kuj yog tus phooj ywg uas Lauj Muas nws xa tuaj rau kuv. Ces yog li no kuv ho muab piav ua dog ua dig rau peb sawv daws tau noog. Txawm kuv ho muab piav tau zoo li cas, txawm zoo thiab tsis zoo, los sis thov nej ib tsoom noog sawv daws zam lub txim pub rau kuv, kuv mam li muab piav los sis muab kho kom zoo dua no tom ntej. Ua ntej uas yuav piav txog zaj dab neeg dab phim nyuj vais no, ces kuv muab piav me ntsis txog ntawm kuv tus phooj ywg uas nws xa cov dab neeg phim nyuj vais no tuaj rau kuv piav. Tus phooj ywg uas Lauj Muas no, lawv nyob rau sab Nyab Laj teb, tab sis lawv ho nyob ti ti rau sab puab ciam teb Nyab Laj thiab ciam teb Nplog. Yog li no nyob rau hauv lawv lub zej lub zos yav ntuj puag thaum ub, ces nws kuj tau tshwm sim tej yam los sis nws kuj muaj cov dab phim nyuj vais ntawd coob coob thiab no na. Yog li ntawd ces kuj tshwm sim los kuj tsim tau tej yam uas txawv txav nyob rau hauv lawv lub zos. Ces yog li no nws thiaj xa tuaj rau kuv hais tias kom kuv muab piav ua dab neeg qhia txog tej me tub me nyuam, qhia txog lub zej lub zos uas yus pog yus yawg pog yawm txiv txoob puag thaum ub es lawv tsim thiab lawv ua nyob rau hauv yus lub zej lub zos. Yog li no ces thov ua tsaug rau tus phooj ywg uas Lauj Muas, koj tseem niaj hnub xa koj tej dab neeg los sis koj tseem piav txog nej tej keeb tej kwm nyob rau hauv nej lub zej lub zos tuaj rau kuv piav. Yog li no txawm kuv ho muab piav tau li cas los thov ua tsaug rau nej ib tsoom noog sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv. Puag thaum ub nyob rau hauv lawv lub zos hauv, nyob rau lub zos ntawd ces kuj muaj neeg tsawg tsawg ib 10 yim uas yog yus tej me kwv tij, yus tej me txheeb me ze es thiaj li nyob ua ib nyuag lub zos no na. Vim rau qhov thaum ntawd ces peb tej laus yog tsis yog kwv yog tij ces txawm yuav yog li cas los yus ib leeg yus yuav nyob yus ib yim, nyob twj twj cuab no na. Yog li ntawd yog yus yog yus ib pab kwv tij ces yus yuav tsum nyob yus ib lub nyuag zos es tsis txhob mus dai luag, tsis txhob mus nrog luag nyob, tsam luag saib tsis taus yus, muaj tej qhov dab tsi los muab liam rau yus no na. Yog li ntawd ces nyob rau hauv lawv lub nyuag zos hauv ces ho muaj ib nyuag 10 yim li ntawd. Nyob rau sab roob rov qab sab nraud ces ho muaj ib nyuag yim, yim rov nraud ces ho yog lawv cov Hmoob Vaj nyob rau sab nraud. Yog li no yim ntawd ces tsuas yog muaj ib tug nyuag tub thiab ib tug nyab. Thaum ub ces tus leej txiv tau tag sim neej lawm, tshuav tus tub thiab tus leej niam nyob, los sis tus leej pog uas los txog niaj hnub thaum ntawd tus tub yuav nyab ntawd no na. Tus tub kuj mus yuav tau ib tug nyab los muaj tsib rau lub xyoo rov tom qab no. Nkawd kuj muaj me tub me nyuam, nkawd kuj muaj ib nyuag tus me tub uas twb muaj li tsib rau xyoo ntawd, qhov kuj muaj ib tug me ntxhais muaj li ob los sis peb xyoos ntawd no na. Tsis ntev rov tom qab no ib nyuag lub xyoo thiab ces nkawd kuj rov qab yug tau ib tug me ab mos no na. Vim rau qhov thaum ntawd peb Hmoob lub neej nyob rau yav ntuj qub qab, ces peb tsis hais tias yug ib ob tug me nyuam xwb ces kuj yuav tau mus tso tom nai maum, los sis yog tsis yug lawm, yug ib tug tub ib tug ntxhais xwb. Rau qhov peb nyob rau thaum ntawd ces yuav muaj pes tsawg me nyuam ces kuj yuav yug kom tag no na. Ces nkawd ob tug niam txiv no nkawd kuj muaj peb tug me nyuam lawm no na. Ces nkawd ob niam txiv niaj hnub mus ua liaj ua teb, niaj hnub mus cog nplej pob kws rau pem teb. Ces hauv lub tsev ces kuj tshuav tus leej niam uas nkawd tus leej niam los sis tej me tub me nyuam leej pog. Ces nkawd kuj cia ob tug me nyuam hlob nrog leej pog nyob, leej pog ua mov rau noj no na. Nrog leej pog nyob ces leej pog niaj hnub ua mov rau noj thiab leej pog ua me ntsis hauj lwm nyob lub vaj lub tsev, thiab yuav tsaus ntuj ces ho ua hmo tos ob tug nyab thiab tus tub. Nkawd niaj hnub mus ua hauj lwm mus ua teb ces nkawd ho coj tus me ab mos mus nrog nkawd mus ua liaj ua teb no na. Yog li ntawd ces nkawd ob niam txiv niaj hnub mus ua liaj ua teb, ces txawm muaj ib hnub no na. Hnub ntawd ces kuj yog lub sij hawm uas mus txog lub yim hli ntuj uas tej nplooj hmab nplooj ntoos ntsuab xwb xiab lawm na. Tej pob kws los kuj qhuav zom zaws, tej nplej los kuj chiv txhawv ua npwb ua npaug tas no na. Yog li no, hnub ntawd ces nkawd ob niam txiv ho hais tias, o, yog li ces nkawd mus saib tej nplej tej pob kws pem teb ib nyuag chim es nkawd mam li los. Ces tus me ab mos nrog leej pog thiab ob tug me tub me ntxhais hlob nyob no na. Ces nkawd mus tsuag tsuag ib me pliag ces nkawd twb khiav rov qab los. Yog li no ces nkawd thiaj li tseg tus me ab mos ntawd nrog leej pog nyob thiab ob tug me nyuam hlob nyob, vim rau qhov tus leej pog ces nws kuj laus lawm thiab. Tus leej pog ces kuj muaj 60 los mus rau 70 xyoo ntawd no na. Tab sis cov laus thaum ntej ces lawv muaj npaum ntawd xyoo los lawv yeej tseem khov khov li, tsis thooj peb txheej niam no. Yog hais tias los txog peb txheej niam no ib tug muaj xya yim caum xyoo ntawd ces xyov yus puas yuav muaj txoj sia nyob txog niaj hnub niam no lawm thiab li no na. Yog li ntawd ces tus pog nws kuj laus tab sis nws kuj yog ib tug neeg khov khov li, hauj lwm hauv lub vaj lub tsev los kuj tsis raug txhawj. Yog li no ces nkawd kuj cia tus me ab mos nrog leej pog thiab ob tug me tub me ntxhais hlob nyob, ces nkawd ho mus tsuag tsuag pem teb no na. Ces thaum ntawd ces peb Hmoob lub neej nyob rau yav ntuj qub qab peb kuj siv txog tej phom Hmoob ntawd. Yus mus liaj mus teb ces yus kuj nqa mus tau pom me nas me noog, ces tau tua coj los ntxias tej me tub me nyuam no los mas. Yog li ntawd ces tus leej txiv kuj nqa ib nyuag rab phom Hmoob thiab no na, kuj nqa ib nyuag rab phom Hmoob. Ces nkawd txawm mus ua teb no na, nkawd txawm mus saib tej nplej, thiab nkawd mus luaj me ntsis tej ntug teb es kom tsis txhob fab fab, es tsis muaj me nas me noog los muab tej nplej tej pob kws noj no na. Ces nkawd txawm mus luaj luaj ua cas tav lub su no na, tav su ces txawm hnov ib lub suab uas dab phim nyuj vais txawm quaj no puag tim roob tuaj na. Yog li ntawd ces tus leej niam thiaj li hais tias, dab tsi ne koj txiv? Ces tus leej txiv thiaj li hais tias, o, tej zaum tsis muaj dab tsi os, ob hnub no nplej thiab pob kws siav es tej zaum cuam yuav los noj nplej thiab pob kws xwb no na. Ces tus leej txiv thiab tus leej niam nkawd thiaj li luaj tsuag tsuag ces nkawd tseg tus me ab nyob nram tsev thiab. Txawm tsis tas los sis nkawd twb yuav maj los tsev no na. Vim rau qhov thaum ntawd tej kev mus liaj mus teb ces tsuas yog hav zoov, tsis thooj li niaj hnub niam no es peb yuav muaj los kev tsheb es peb caij tsheb mus no na. Nyob rau thaum ntawd ces mus liaj mus teb ces tsuas yog tej kev hav zoov los sis yog kev qhov zeb. Yog li ntawd ces nkawd ob niam txiv thiaj li ua tsuag tsuag, luaj tsuag tsuag qhov nyuag ntawd nto los saum ntej no ces nkawd twb los tsev no na. Ces nkawd txawm los tsev, tus leej niam ces kuj ev nyuag qhov zaub npua thiab no los mas. Nws kuj ev nyuag qhov zaub npua coj los pub tej qaib tej npua thiab. Ho tus leej txiv ces nas noj noj pob kws es nkawd muab tej pob kws uas nas noj ntawd sau coj los ua ib pawg es tau me ntsis, nkawd txawm muab dhas rau tus leej txiv ev. Tus leej txiv nws kuj nqa nws rab phom Hmoob rau ntawm tes thiab no los mas. Ces nkawd txawm los txog pem ntej uas dhau daim teb pem ntej no xwb ces ua cas txoj kev ntawd ces kuj yog ib nyuag txoj kev ncaj nraim mus rau ntawd tid no na. Mus ntawd rau tid ces nkawd saib ab, nkawd tuaj txog tom no saib ua cas pom ib tug txiv neej yawg nyob rau tid no na. Muaj ib nyuag qhov kev yuav nkhaus tsis nkhaus no ces txawm pom ib tug txiv neej yawg nyob rau tid. Ces nkawd kuj hais tias, ub, ua cas tsam no es twb tsis tau tsaus ntuj es tib neeg yuav tuaj mus dab tsi, thiab nyob rau ntawm no kuj tsis muaj neeg mus mus los los, ua cas zaum no ho muaj ib tug txiv neej yawg nyob rau tid. Vim rau qhov nkawd tuaj tom no tsom ces kuj pom tsis tshua tseeb, kuj thaiv thaiv tej khaub thiab, tab sis tuaj tom no tsom ces yeej zoo nkaus ib tug txiv neej yawg no na. Ces nkawd ho los txog ntua nram qhov kev uas ncaj zog no, ces nkawd tsom ua cas ho tsis pom tus txiv neej yawg ntawd lawm no na. Ces nkawd kuj hais tias, tej zaum neeg mus dab tsi xwb, kav liam, mus tsuag tsuag tsev, lub ntuj twb yuav tsaus no. Ces nkawd cia li los txog ntua tom uas nim no qhov thaum tas nkawd pom tus txiv neej yawg na. Nkawd los txog kiag ntawm no ces ua cas muaj tib tug dab phim nyuj vais los kiag saum kev los no na. Los kiag saum kev los ces los nyob kiag hauv txoj kev, ces tus leej txiv twb kiag nws rab phom nws nta hlo lawm tib phom, tib teg tus dab phim nyuj vais ntawd tuag kiag rau hauv. Ces nkawd tig loo rov tom qab saib, ua cas twb muaj tib tug nyob tom qab thiab no na. Twb muaj tib tug nyob tom qab thiab ces cia li muab tus niam tsawv nkaus no na. Cia li muab tus niam tsawv nkaus, txawm txawg tib kaug tus niam lub caj dab, ces tus niam tau tag sim neej rau ntawd no na. Ces tus txiv nws thiaj li muab tsuag tsuag cov tshuaj phom uas nyob hauv nws lub tsheb tiav coj los rau rab phom, tab sis nws tso tsis yeej, ces tus dab phim nyuj vais ntawd cia li los muab tus txiv tom kiag, ces nkawd sib mos sib mos, ces ib nyuag pliag, vim rau qhov cov dab no ces nws tej rau tes rau taw kuj ntse ntse li thiab, ces kuj muab tus txiv tom, tus txiv kuj tau tag sim neej thiab no. Ces cov dab phim nyuj vais no thiaj li muab nkawd ob niam txiv luag coj mus noj no na. Ces yog li ntawd lub ntuj twb tsaus, lub ntuj twb tsaus, ua cas leej pog thiab tej me tub me nyuam saib hauv kev ntsoov, tsis pom me nyab thiab me tub los sis leej niam thiab leej txiv los li no na. Ces vim rau qhov tej me nyuam yaus ces lub ntuj yuav tsaus, ces kuj tos ntsoov niam thiab txiv saib puas pom los no los mas. Ces tus me tub hlob txawm hais rau leej pog hais tias, Pog, ua cas tsam no twb yuav tsaus ntuj es tsis pom ub txiv thiab ub niam nkawd los li no na. Ces tus leej pog thiaj hais tias, Tej zaum hauj lwm pem teb tsis tau tas es koj txiv thiab koj niam nkawd thiaj li ua kom tsaus ntuj es nkawd mam los xwb os me tub, tsis txhob txhawj no na. Yog li ntawd ces kuj los los ib chim kuj tsaus ntuj los sis kuj tsis pom tus nyab thiab tus tub los. Tus pog thiaj li nco txhawj no na, thaum no na. Tus leej pog thiaj li nco txhawj ces tus me ab liab los nws kuj quaj quaj li thiab, nws kuj quaj quaj, ces lawv kuj tsis paub li cas li. Ces twb rov tau tag kis ces tus leej pog thiaj tsis pom los li. Ces tus leej pog thiaj mus nram lub zos uas muaj ib kaum yim neeg no. Hauv lub zej lub zos ntawd ces lawv cov neeg nyob hauv lub zej lub zos ntawd thiaj li nrhiav tuaj, ces hais tias yog muaj dab tsi no ces tus leej pog thiaj li hais tas tej xwm txheej uas tsis pom tus tub thiab tus nyab los no ces lawv thiaj li npaj riam npaj phom tuaj mus nrhiav no na. Lawv thiaj li npaj riam npaj phom tuaj mus nrhiav, ces lawv tuaj mus txog tom kev ua cas pom cov pob kws uas tus leej txiv ev na, ev nyob hauv kawm nchuav tag rau ntawm tej ntug kev no ces ntawm tej ntawd ces ntshav ces liab pes vog no na. Ua cas ho pom nws lub tsheb tiam thiab rab nyuag phom Hmoob nyob rau ntawm ib nrab ntawd no na, thiab pom tus leej niam kawm zaub npua ntawd los lo ntshav nyob rau ntawd xwb ces yog li no na ces lawv thiaj li hais tias ub zaum no ces tej zaum hais tsis hais los raug dab tsi tom lawm ntag nawb. Lawv thiaj li xav xav li ntawd ces lawv thiaj li mus nrhiav, lawv thiaj li mus nrhiav ces lawv mus nrhiav nrhiav txog puag nrad ua cas pom tus leej niam ib txhais tes uas coj ib lub tooj no na, coj ib lub tooj ces lub tooj ntawd ces yog thaum ntawd nkawd ob niam txiv sib yuav es yog tus leej niam tais muab rau tus ntxhais no na. Yog li ntawd ces lawv kuj mus nrhiav nrhiav ces kuj pom tus leej txiv tej ris tej tsho na, tej ris tej tsho ces yog li ntawd ces kuj mus nrhiav ces kuj pom ib nyuag txhais ko taw ces lawv thiaj li coj tej ntawd coj los faus ua ib nyuag lub ntxa no na. Faus ua ib nyuag lub ntxa ces lawv kuj coj los faus rau nram zos ua ib lub ntxa loj loj li ces nkawd ob niam txiv faus ua ke ntawd ces lub ntxa ntawd los txog niaj hnub niam no los haj tseem nyob no na. Lub ntxa ntawd ces yog ib lub ntxa uas muaj ib daim txiag zeb nyob pem taub hau, ho ib lub ntxa loj loj ces lawv hu ua ntxa ntxaib no na. Yog li ntawd lub ntxa ntawd los txog niaj hnub niam no los nws kuj tseem nyob thiab na. Ces ob tug niam txiv tau tag sim neej lawm ces kuj tshuav tus me ab liab thiab ob tug me nyuam. Ces tej zej tej zos hais tias, ub zaum no ces kuj tsis paub ua li cas, nyob rau pem no los kuj deb neeg zej neeg zos thiab ces peb coj nej mus nyob rau nram zos, ho peb ho mus ua ib nyuag lub me nyuam tsev pem dog pem dig rau nej pab pog kws thiab nej pab pog los sis nkawd cov me tub me nyuam nej nyob es thiaj li muaj qhov twg peb thiaj li sib pab tau no na. Yog li ntawd ces lawv kuj los ua tau ib nyuag lub tsev me me rau nram zos no rau leej pog thiab cov me tub me nyuam nyob no na. Ces tus me ab liab ces nws kuj yog ib tus me ab uas tseem me me, niaj hnub quaj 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 ces tus leej pog coj mus nrhiav mis ncig zej ncig zos rau nws noj no na. Ces mus txog qhov twg los luag yeej ntxub, luag yeej tsis xav muab mis rau noj na. Ces tus me ab liab nws yog ib tug me ntxaug ntxaug tsis kheev hlob li na. Ces li ntawd los tom ntej no tus leej pog thiab tej me tub uas lawv twb loj hlob, lawv kuj ua lub neej txom nyem quas ntsuav. Los tau tsis ntev rov tom qab no, 14 los 15 lub xyoo rov tom qab no, ces tus leej tub nws twb ntxim txim ib tug txiv neej yawg no na. Ces thaum ntawd txoj hmoo tsis muaj, ces tus leej pog kuj tau tag sim neej lawm thiab no na. Tus leej pog kuj tau tag sim neej lawm, ces tshuav lawv peb tug viv ncaus los sis peb tug nus muag nyob no na. Tshuav peb tug nus muag ua lub neej nyob. Thaum ntawd tus me ab liab ces nws yog ib tug tsis tau mis noj, ces ib tug mob mob li kuj tsis kheev hlob, ib tug me me xwb no na. Ces lawv pab nus muag thiaj li los sib pab sib ua lub neej. Tus tub hlob ces nws kuj yog ib tug me hlob, ces niaj hnub mus khwv liaj khwv teb, niaj hnub mus ua liaj ua teb los ntaj lub cuab lub yig. Ces lawv pab nus muag kuj los rov tom qab no, kuj los ua lub neej nyob, kuj los muaj poj niam muaj txiv, muaj poj muaj sev los pib ua lub neej. Yog li no ces lawv cov neeg zej neeg zos thiaj li hu lawv cov no hais tias ntsuag tu qab tu twv no na. Lawv muab cov no hu ntsuag tu qab tu twv vim rau qhov lawv tsis muaj ib tug kwv los sis ib tug tij, es lawv tib pab me nyuam ntsuag uas los ua lub neej nyob no ne. Nkawd ob kwv tij ces kuj los muaj poj niam, muaj tub muaj kiv rau yav ntuj tom qab no, ho nkawd tus muam ces kuj los yuav tau ib tug txiv, kuj ua lub neej los sov siab lug rau tom qab no lawm thiab no na. Yog li ntawd ces zaj no kuv tsuas yog muab piav los xaus li no xwb, thiab thov ua tsaug rau tus phooj ywg uas Lauj Muas, koj tseem xa koj tej dab neeg nyob rau hauv nej lub zej lub zos los sis txog tej keeb kwm nyob rau hauv nej lub zos, thiab tsis tas li ntawd los kuv thov txim rau cov tus kwv, tus txiv ntxawm los sis yog tus txiv hlob, los tus phauj los sis yog tej txiv ntxawm tej txiv hlob uas nej tsis tau tso cai los kuv ho muab zaj neej neeg los sis zaj keeb kwm los ntawm nej tsev neeg coj los piav rau peb ib tsoom noog sawv daws tau noog, los sis piav txog tej me tub me nyuam uas yus pog yus yawg thaum ub lawv noj lawv nyob li cas, qhia txog peb tej me tub me nyuam los niaj hnub niam no. Yog li ntawd ces kuv tsuas muab piav los xaus li no xwb, thov ua tsaug rau koj ntau ntau thiab tus phooj ywg Lauj Muas. Ua tsaug rau nej ib tsoom noog sawv daws, thov kom nej sawv daws noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj.